Pencanangan tu kalo seng salah, City of Music tu beta menyanyi. Itu beta yang menyanyi dengan beberapa teman, menyanyi akang punya lagu apa, aduh, yang City of Music tu, We Are Musician itu beta. Oh, iya. Tema, song theme. Kalo menurut beta, City of Music itu satu penghargaan untuk katong, di mana katong sebagai katong pung kota ni yang istilahnya seni katong lebih kaya menonjol di bernyanyi, bermusik, itu katong dikasih penghargaan dari UNESCO, dan itu satu hal yang membanggakan, itu menurut beta. City of Music. Kalo yang beta tau, City of Music itu seperti sekarang ini, Ambon, yang di dalamnya terdapat banyak penyanyi, orang-orang yang bermusik. Nah, itu yang beta tau. Tapi menurut beta juga, Ambon City of Music itu seng perlu juga terlalu, mungkin orang bilang harus ada penyanyi, harus ada musisi, baru bisa dibilang sebagai kota musik. Tapi bagaimana katong bisa melakukan sesuatu untuk lebih memperkenalkan lagi katong punya musik budaya daerah sendiri. Ya, mangkali ini agak sulit jua kalo bicara dari... Pandangan awam. Pandangan ini awam tu to. Soalnya kalo beta taru beta punya tampa di misalnya dari orang awam, ya bisa saja beta bilang, ini akang seng ada dampak apa-apa untuk katorang orang awam. Artinya untuk ekonomi. Malahan skarang banya masyarakat yang dong, apa ni, kurang ini deng kebijakan pemerintah, apalagi mengenai musik. Kamareng jua beta ada baca yang tentang patung-patung itu. Masyarakat awam kan banya protes itu buang-buang anggaran itu, apalagi dalam keadaan-keadaan skarang. Ya mungkin itu pendapat masyarakat awam. Kalo par beta, perkembangan City of Music par katong, khususnya musisi, beta kalo liat di sisi pandang katong sebagai musisi, kaya katong penyanyi atau player, itu karna katong sering dengar dari luar, bukan dari dalam, makanya katong adu sandiri. Jadi katong pacu sandiri, bukan dari karna ada, sebelum ada City of Music, katong su tau kalo musik kaya gimana. Itu dapa ajar dari katong pung kaka-kaka senior juga yang ada di Ambon sini, dan katong bisa dengar dari luar. Perkembangannya itu dari katong diri sandiri sebenarnya. Oke, kalo dari sisi penyanyi sih, lumayan sih, lumayan merasakan. Cuman yang beta rasa itu belum terlalu cukup, karena katong sudah punya satu gelar itu City of Music. Tapi beta rasa mungkin itu akan berproses, kaka. Kalo dari sisi masyarakat biasa sih, yang beta liat kayaknya biasa-biasa saja sih, belum terlalu dirasakan, karena itu juga yang beta dengar dari beta pung beberapa teman-teman yang sempat dong tanya, yang bukan cuma di Ambon, di luar, karena City of Music ini akang sangat tiba-tiba terdengar gitu, makanya menjadi satu perbincangan juga yang pernah beta rasa dari beta sendiri dan dari beta tamang-tamang yang pernah menanyakan tentang itu. Jadi beta rasa ada yang bilang cukup berpengaruh, tapi yang di luar sana juga belum merasakan itu. Kira-kira seperti itu. Ini agak sulit jawab. Kalo menurut beta, untuk masyarakat awam, beta pikir mungkin belum, karena beta juga merasa bahwa Ambon yang dinyatakan sebagai kota musik juga akang seng terlalu kaya ada sesuatu yang berwarna, seng ada sesuatu yang menunjukkan bahwa katong ini memang kota musik. Hanya sesekali ketika ada kegiatan atau ada apa dari luar yang mau datang ke Ambon, lalu kemudian mulai apa, diatur untuk di sini harus ada penyanyi, ada musik, di sini harus ada yang bernyanyi, bermusik. Jadi waktu itu saja kelihatannya tu banyak, tapi nanti pas setelah selesai kegiatan itu semua hilang lagi, seng ada kegiatan apa-apa untuk para penyanyi dan musisi. Kalo bicara yang tentang fasilitas ini, beta seng tau deng kerangka di, nanti kerangka formalnya bagemana, harus ada apa untuk kota musik, ada itu. Tapi setau beta mungkin ada beberapa hal yang paling riskan itu toko musik untuk di Ambon sangat sulit. Jadi, apalagi untuk alat musik kaya saksofon, kaya gitar lumayan ada, cuma yang brandnya brand yang di bawah, jadi kurang lah di infrastruktur untuk pembangunan musik ini masih kurang, masih kurang. Mungkin dalam proses, tapi untuk sekarang masih kurang. Kalo beta, fasilitas yang beta sekarang ini katong butuh banyak di sini, kaya studio. Untung di sini beta punya teman punya studio, jadi aman. Tapi bagaimana deng orang-orang yang laen? Ya, itu yang paling penting tuh. Yang dong seng punya, dong pengen berkarya, tapi dong seng tau mo rekam bagimana nih. Dong punya ekonomi terbatas, tapi dong pengen skali berkarya. Mungkin beta punya harapan, mungkin ada studio yang bisa menampung dong begitu, supaya dong bisa berkarya lai. Atau ada bantuan-bantuan apa begitu yang bisa dong, itu katong harus bikin dari, katong mo tau ada berapa band di Ambon ni. Itu saran saja, mungkin beta masukan saja par pemerintah, mungkin ada banyak lomba, ada banyak itu supaya katong tau. Kalau menurut beta, kalau untuk Ambon sebagai City of Music itu, beta pikir tuh harusnya tuh harus ada sekolah. Sekolah untuk para musisi yang memang ingin belajar musik, belajar nyanyi, pokoknya intinya tuh tentang sekolah musik, itu harus ada. Tapi kalau yang sekarang ini yang beta tau kan baru ada, cuman memang banyak yang membutuhkan seperti studio, kaya di Poka ada satu, itu studio di situ. Tapi kan sekarang su seng pernah ada kegiatan lagi di situ. Baru kemudian beta dengar katanya studionya sudah rusak lah, lantainya sudah hancur. Jadi memang banyak sekali yang diperlukan untuk saat ini menunjang teman-teman penyanyi dan musisi juga. Pemerintah dukung sebenarnya. Kalo menurut beta, pemerintah dukung-dukung. Cuma dari katong saja, yang dari tong pemusik atau musisi ini, sebenarnya pemerintah sudah kasi katong predikat City of Music. Itu tergantung katong mo biking kembangkannya bagaimana. Dan katong harusnya bisa saling mendukung gitu. Apalagi dari pemerintah, beta lihat paling mendukung, tapi katong kebanyakan itu soal mendukung cuma lewat bicara gitu. Seng ada yang, memang panggung-panggung banyak, tapi katong butuh yang dorongan dari kaya sponsor yang paling kuat gitu. Jadi, kalau dari pemerintah mungkin, ya betul, fasilitas masih kurang. Artinya kayak tempat-tempat les yang pemerintah bikin untuk jadi menghadirkan pengajar-pengajar yang memang yang berkualitas, mau di dalam Ambon atau di Indonesia atau internasional boleh, karena memang Ambon kan sudah canangkan Ambon City of Music internasional lagi. Yang pertama tuh untuk pemerintah harus bisa mungkin buat sesuatu, kaya misalnya buat event, buat menjadi apa, fasilitator buat katong, mungkin membangun kaya misalnya toko-toko, apa, toko-toko musik, karna katong di sini terbatas. Katong juga mo bagara, tapi misalnya katong biking satu hal tu katong berharap dari luar, lalu katong jua kurang-kurang panggung. Memang sih katong harus buat panggung sendiri, tapi dukungan pemerintah tu itu sangat perlu. Jadi katong ingin pemerintah lebih ekstra itu, maksudnya memperhatikan katong, karna katong di sini su punya label, su City of Music. Bukan cuman kota Ambon yang cuma bisa manyanyi, bisa main musik, tapi katong su pung label. Karna label itu kan dicanangkan jua dari pemerintah untuk penggerak, kira-kira seperti itu. Ya, kalau untuk akademisi, kalau untuk musisi, untuk sekolah musik yang jadi musisi yang menempuh jalur akademisi ada. Kebetulan beta lulusan dari sana, ada IAKN Ambon, dulunya nama STAKPN. STAKPN. Ya, jurusan musik gerejawi. Sekarang sudah prodi, dia sudah jadi institut, jadi sudah agak besar. Cuma yang disayangkan tenaga pengajar masih kurang. Oh, tenaga pengajar. Tenaga pengajar masih kurang dan mungkin, apa, mata-mata kuliah juga, jadi itu, imbasnya di mata-mata kuliah. Jadi ada dosen yang ajar dua mata kuliah, sedangkan itu bukan keahlian mereka. Jadi, oh, gitu. Maksudnya ada yang terpaksa harus ajar itu. Jadi, karena jadinya pengerjanya, tenaga kerjanya itu Masih itu. Iya, jadinya yang didapat itu sepenuhnya. Jadi bukang orang profesionalnya di situ. Oh, tenaga pengajarnya masih kurang, iya, ya? Tenaga pengajar. Skola musik yang berkualitas, kaka. Skola musik kaya di STAKPN itu, par beta skola musik dan sangat berkualitas, kaka. Beta seng tau e, cuma banyak yang di sekeliling beta yang skola di STAKPN, samua berkualitas, kaka. Beta akui dong, dan dong sangat rendah hati, itu yang beta sanang deng dong. Itu ada Bung Rido Kainama, Rivalino, ada Oyon, banyak di situ, kaka. Dan berkualitas, par beta. Dong jago-jago, kaka. Nah. Nah. Ya, sebelumnya beta minta maaf, beta musti bilang ini bahwa memang balong. Bahkan katong ada yang baku injang, artinya ikang makang ikang tu masih ada. Katong pung ikang makang ikang tu masih ada. Jadi apalagi untuk senior deng junior itu juga, senior kalo su di atas, dorang seng mau kasi yang junior-junior nae. Nah. Jadi minta maaf, minta maaf, tapi keadaannya memang bagitu. Tapi kalo dari beta, ya, sapa pung, dia pung berkat, silakan dia yang barmaeng. Artinya, deng tanpa alasan apa-apa, beta seng mau pele orang pung berkat, ya. Begitu, walaupun beta yang kamuka, beta senior, tapi kalo ade-ade mo ini, ya silakan. Jadi karena seng perlu katong pele-pele orang, karena berkat sendiri ada lai. Siap. Artinya, bersatu itu paling penting supaya satu suara. Iya. Itu betul. Jadi, itu katong musti perbaiki itu dolo kapa, kaya ikang makang ikang ni, baru katong bisa bersatu. Kalo seng bisa. Iya, betul. Itu musti, ya, ikang makang ikang musti dihilangkan. Iya, musti hilang. Jadi karena orang tuh maju karena bersatu. Katong bisa manyanyi sampe skarang ni karena katong termotivasi dari kaka-kaka dong. Tapi yang beta mau sampaikan, kira-kira itu maksudnya kaka-kaka bisa lebih berbagi, bisa lebih sharing, bisa mungkin lia ade-ade, tetap kasi support, kasi semangat, meskipun katong banya kekurangan, kelemahan. Ya, kira-kira seperti itu, maksudnya laeng keku-keku laeng, jang laeng kuku-kuku laeng gitu. Siap. Kira-kira seperti itu. Nah, kalau terkait ini, kita pikir mungkin belum, ya. Misalnya beta nih dapat keluhan dari beberapa teman-teman musisi yang bermain dalam event-event tertentu dan pembayarannya itu tidak langsung dibayarkan, bahkan bisa berbulan-bulan, mungkin juga setahun baru bisa dibayarkan. Nah, itu beta pikir seng terlalu bisa mendukung katong pung anak-anak, karena maksudnya kan ada musisi yang bilang gini, "Ayo, katong pi minta, katong pi ambil uang." Tapi ada musisi lain juga yang dong seng berani untuk pi minta, seng berani ambil karena dong takut nanti tidak dipakai lagi. Nah, seperti hal-hal seperti itu. Beta berbicara ini hanya yang umum-umum saja, karena beta dengar keluhan-keluhan dari adik-adik penyanyi, musisi yang bermain dalam event-event tertentu tuh seperti itu. Jadi, mau dibilang bersatu, bersatu untuk hal yang bagaimana dulu? Kalau hanya bersatu macam katong baku kenal, lalu katong enak-enak satu dengan yang lain, itu pasti, itu biasa. Tapi bersatu di sini yang beta mau tuh bersatu untuk sama-sama menyuarakan kepentingan. Jang takut, seng perlu takut, karena banyak juga yang takut karena nanti kalau terlalu banyak meminta dong punya hak, dong akan di-blacklist. Itu yang beta dengar. Semuanya tuh beta dengar dan beta tahu itu. Beta juga masih baru, beta harus bilang beta juga masih baru. Tapi kalo beta mau pesan untuk teman-teman penyanyi yang baru, harus banyak berlatih. Karena Ambon City of Music itu adalah peringkat yang katong harus musti jaga akang, modal yang harus katong musti tahang akang. Pemerintah su kasi katong ini nih, City of Music par kamong. Kamong harus, katong, bukan kamong e, katong harus berlatih yang maksimal supaya katong seng malu tahang predikat itu. Yang menurut beta sih untuk generasi baru nih, lebih ke katong su punya samua, katong su pung bakat, katong pung talenta. Kadang-kadang katong juga musti lebih aktif, lebih semangat, meski katong juga memahami bahwa katong di sini sangat terbatas, bukan terbatas lagi, kurang, katong kurang dengan fasilitas, support juga kurang. Katong seng bisa berharap dari siapa-siapa, dan juga seng bisa berharap dari pemerintah, karna katong di sini kota kecil. Katong biar bagimana, katong musti melawan katong punya samua itu, dan kalaupun katong memang mo maju, katong musti bisa kaluar dari zona ini. Katong seng bisa cuma diam lalu berharap bertumpang tangan. Lalu yang untuk pesan buat generasi yang baru-baru muda, yang baru-baru ini, katong harus lebih semangat, katong buat karya. Sekarang fasilitas su paling lengkap, di YouTube katong bisa lempar, orang seng di sini sa seng nonton, orang di seluruh dunia. Jadi katong harus bisa lebih, istilahnya lebih gila lah dalam menciptakan karya supaya samua orang bisa tahu gitu. Kaya untuk ade-ade dong, kalo mau maju jang pikir-pikir kaya sapa mo lia beta, sapa lia, seng usah. Itu trus maju sandiri supaya orang bisa tau. Kalo macam harap-harap orang, katong nanti bahaya nanti. Jadi artinya nanti ujung-ujungnya katong dapa jalan buntu, seng tau mo biking apa, seng tau. Tapi kalo katong deng kekuatan sandiri katong maju, katong bisa dalam perjalanan itu katong dapa banyak hal nanti. Jadi deng terus bergaul, tapi tetap jaga pergaulannya sampe rusak kaya obat-obatan atau itu, karna memang musik jaga dekat dengan barang-barang itu. Tetap jaga. Untuk anak-anak yang baru mau mulai berkarya, sebaiknya mulai saja sendiri. Seng usah tunggu dari mana bantu, karena untuk saat ini memang seng bisa dibantu. Hanya sebagian orang yang memang bisa mendapatkan bantuan itu, mungkin, itu menurut beta yang beta lihat. Tapi kalau memang ingin memulai segala sesuatu dari diri sendiri, tanpa orang lain, tanpa pemerintah juga, katong bisa melakukannya sendiri, gitu. Lalu untuk pemerintah mungkin lebih bisa melihat lagi, karena banyak musisi di Ambon yang memang belum merasakan apa itu City of Music yang pemerintah jalankan akang itu. Nah, kemudian hanya sebagian yang merasakan, sebagiannya seng merasakan. Jadi, maunya tuh itu semuanya tuh harus sama-sama. Jadi harus ada misalnya event ini yang grup ini, nanti kemudian ada event yang lain lagi, kasih lagi grup yang lain, kemudian ada yang lain lagi, lain lagi, gitu. Jadi semuanya itu turut merasakan, bukan cuma sedikit orang saja. Kembali lagi yang tadi beta bilang, kalo katong pung ade-ade sudah bernyanyi, sudah melakukan dong punya kewajiban, tolong haknya langsung dibayarkan. Jangan ditahan. Beta seng tau ditahan atau apa sebenarnya, atau mungkin belum ada dananya, hanya karena eventnya harus dilaksanakan, diadakan dulu, nanti baru dicari lagi ini mau dibayar dari mana, dari mana, itu mungkin beta kurang tahu. Tapi alangkah baiknya ketika mau melakukan sesuatu itu harus tahu dulu bahwa memang setelah ini nih teman-teman, adik-adik, musisi, penyanyi harus langsung dibayarkan. Supaya dong punya kebutuhan hidup hari-hari, karena banyak kan penyanyi-penyanyi juga yang memang seng punya pekerjaan tetap. Jadi dong berharap skali dari honor pentas itu. Jadi sebaiknya kalau memang sudah selesai, langsung tolong dibayarkan supaya dong pung kehidupan berumah tangga baik. Untung kalau yang masih bujang, tapi kalau yang su berumah tangga, harus anak-anak pung biaya makan, pampers, segala macam, itu kan perlu. Jadi, beta harapkan untuk lebih diperhatikan lagi terkait pembayaran-pembayaran honor itu.